Quand j'ai cint personnaches, s'habiller in berger, contint et tout heureux d'leur faire eune bonne blaque, sitôt i s'infila pantalon et casaque. Avec un long bâton, i fait jouer eune houlette, dins l'dos in bandoulière, i passe eune musette, eune deuxième sur sin vinte, vous comprenez l'astuce, bourrée avec eune bière, cha fait jouer cornemuse. Point question quant à li de jouer de l'musique, ch'qu'i li fallot surtout, ch'étot eune bonne mimique. Ainsi affublé avec sin grand capiau, il étot sûr que tout l'monde i mordrot dins l'panneau. Julot, l'vrai berger, dins un coin ombrageux, rétindu sous un arbre, ronflot comme un sonneux. Pour point l'laisser tout seu, à côté, sin gros quien, dins un boulot parel, i donnot un coup d'main. Et is avottent tous deux, dins l'cadence du ronflache, indormi tout l'troupeau qui avot dins l'voisinache. Au milieu d'chés moutons, l'momint il étot sublime pour ech'leu, qui déjà choisissot eune victime. Et pourquoi eune victime ? Pourquoi pas eune douzaine, faire des bonnes réserves, là, jusqu'à l'semaine prochaine ? Allant tout tranquillemint, i réveillot chés biêtes, poussant par-ci par-là, tapotant de s'houlette. I avot réussi à faire l'invintaire, déjà, i s'régalot et i faijot bonne chère, mais ch'étot point fini. Fallot les amener pour les minger à l'aise dins l'bocage d'à côté. Pour mieux donner confiance, là, i fit eune erreur. In voulant leu parler, cha fut là sin malheur, i fit intinde eune voix, mais eune voix d'affamé, qui v'not de s'n estomac. Si fait qu'i réveilla, fit dresser in sursaut l'berger, l'quien, les moutons et tout l'fond du hameau. Tout d'suite, i s'rindut compte qu'cha dot ête s'fiête. Aussi, i balancha ses habits et s'houlette, fonçant comme un perdu jusqu'au fin fond des bos, jurant qu'chelle comédie i n'l'arfrot point d'sitôt. Ch'est tell'mint vrai tout cha, qu'i a des gins qui témoignent que ch'est point, comme i disent, un habit qui fait l'moine, car quand on veut juger quéqu'un sur ses valeurs, i faut que ch'qu'i raconte, cha li sorte de sin cœur.